บ่แม่นมาเว้าให้ย้าน แต่อยากมาเล่าให้ฟัง กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ พ้อกับลุงดมเช่นเคยครับ ในรายการลุงดมเล่าเรื่องผี มื้อนี้มารายงานตัวกับคุณผู้ฟังครับ กับเรื่องจริง เหตุการณ์จริง เรื่องอาถรรพ์ เรื่องวิญญาณ เรื่องสยองขวัญ เรื่องลี้ลับ เรื่องผีฟ้า เรื่องผีปอบ เจอคุณผู้ฟังอยู่นี่ครับ คุณผู้ฟังท่านใดที่มีเรื่องราวอยากออกอากาศ สามารถส่งเข้ามาร่วมกับทางรายการของเฮาได้ โดยส่งเข้ามาที่สามช่องทาง บ่ว่าสิเป็นแอปฟ้า แอปดำ แอปแดงครับ คุณผู้ฟังท่านใดที่ส่งเข้ามา เรามีของสมนาคุณ มอบให้กับคุณผู้ฟังครับ ครับ ฝากคุณผู้ฟังกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดแจ้งเตือน เป็นกำลังแรงใจให้กับผู้จัดครับ ลุงดมเป็นคนเล่า คุณผู้ฟังเป็นคนฟัง กับเรื่องจริง เหตุการณ์จริง เกิดขึ้นอยู่นี่ครับ พาคุณผู้ฟังมาฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งอดีต เป็นตำนานครับ เรื่องราวเกิดขึ้นอยู่บ้านหนองแซงครับคุณผู้ฟัง เรื่องราวเกิดขึ้นแบบนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่าให้ฟังว่าที่บ้านหนองแซงนั่นแหละ คืนเดือนดับ คืนนั้นโดยเฉพาะ ถ้ามื้อใดตรงกับมื้อวันพระใหญ่ มักสิมีเหตุการณ์ประหลาดๆ เช่น ได้ยินเสียงหมาหอนต่อกัน ตั้งแต่ท้ายบ้านยันถึงหัวบ้านครับ มีลูกไฟประหลาดๆ ลอยไปต่ำๆ หรือบางคนก็เห็นเป็นเงาดำๆ เป็นร่างของคน เกิดขึ้นอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละครับ บางทีก็มีคนเจ็บคนป่วย ป่วยมาโดนแล้วนะครับ รอวันเวลา ในที่สุดก็ ตาย ตายแบบผิดธรรมชาติก็มีครับ เรื่องราวเกิดขึ้นอยู่หมู่บ้านหนองแซงแห่งนี้แหละครับคุณผู้ฟัง นั่นก็คือเรื่องราวของยายจันทร์ ยายจันทร์นี่อายุราวๆ 70 ปี เดิมเพิ่นย้ายมาจากฝั่งลาว ย้ายมาอยู่บ้านหนองแซง เพราะแต่งงานกับคนไทยครับ ยายจันทร์เพิ่นได้สามีเป็นคนไทย สามีเพิ่นนี่ หลังจากที่แต่งงานมีลูกนำกันคนหนึ่ง สามีเพิ่นก็ตาย ตายตอนนั้นลูกเพิ่นได้ 8 ขวบ ยายจันทร์นี่มีลูกสาวอยู่คนหนึ่งครับ ชื่อว่าน้องพร โตมานี่สวยขาวสะอาด ผิวได้คนฝั่งพุ้นล่ะครับ น้องพรนี่เป็นที่หมายตาหมายปองของหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่คนในหมู่บ้าน แต่มีคนสังเกตว่ายายจันทร์มักสิดูลูกสาวนี่ผิดธรรมชาติ ยายจันทร์กับลูกสาวนี่ บางคนก็สังเกตว่ายายจันทร์กับลูกสาวเพิ่นนี่ผิดธรรมชาติจากคนในหมู่บ้าน มีพฤติกรรมแปลก ๆ ว่าแบบนี้ครับ ยายจันทร์บางครั้งก็เป็นสาวเลยทีเดียวในคืนวันพระ บางครั้งก็เป็นคนแก่ แก่จนแบบดูบ่ออกแล้วว่าเป็นยายจันทร์ตอนใด เป็นยายจันทร์หรือว่าลูกสาว บางคนก็บอกว่าที่หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เพิ่นเข้าไปจีบลูกสาวยายจันทร์นี่แหละ เอ๊ะ มื้อนี้ยายจันทร์คือแบบ บ่เฒ่า บางมื้อก็ลางเทื่อเห็นเฒ่า เห็นแก่จั่งซี้นะ เพิ่นก็เว้ากันแบบนี้ คนในหมู่บ้านเว้าแบบนี้ครับ ทุกคืนครับ มื้อคืนเดือนดับ โดยเฉพาะวันพระนี่แหละ ยายจันทร์ก็สิจัดดอกไม้ธูปเทียน หลังจากที่ยายจันทร์จัดดอกไม้ธูปเทียน เพิ่นก็สิเข้าห้องสวดมนต์ เป็นคาถาบาลีมั่ง ฟังจับบ่ได้ใจความมั่ง เป็นคาถา เป็นบทสวดอิหยังก็บ่รู้จักอย่างหนึ่งนี่แหละครับคุณผู้ฟัง เสียงในหมู่บ้าน เสียงคนนี่ก็เล่าลือกัน หมานี่ก็เห่าหอนรับกันตั้งแต่ท้ายบ้านยันถึงหมู่บ้าน บางคนก็บอกว่าเห็นมีสิ่งผิดปกติ เกิดขึ้นอยู่ในหมู่บ้าน เห็นแสงเขียวๆ ลอยออกมาต่ำๆ อยู่บริเวณบ้านของยายจันทร์นั่นเอง เวลาวันพระมื้อวันดับเดือนดับครับ นายสด หนุ่มใหญ่วัยกลางคนครับ อยู่ในหมู่บ้านแห่งนั้นละ เพิ่นแอบมักลูกสาวของยายจันทร์ นั่นก็คือน้องพรนั่นเอง คืนนั้นเป็นคืนเดือนดับ เป็นคืนวันพระใหญ่ เขาได้ยินเสียงแม่ลูกคุยกันเบาๆ อยู่ในบ้านครับ เสียงยายจันทร์เว้ากับลูกสาวว่า เจ้าคือทายาทรุ่นต่อไปเด้อ รับเอา รับเอาสิ่งของนี่เป็นของดี รับเอา เสียงน้องพรตะโกน ได้ยินเสียงน้องพรบอกว่าตะโกนออกมาแล้วก็ฮ้องไห้ แม่ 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 หนูย้าน หนูย้าน แม่ หนูย้าน พรย้าน นายสดยืนตัวแข็ง ก้าวขาบ่ออก เขายืนอยู่หน้าบ้านของยายจันทร์ ตอนนั้นครับ ได้ยินเสียงฮ้องของน้องพร นายสดบอกว่า "มื้อนี้สิไปจีบน้องพรกันนะ" มาหยุด ยืนหยุดอยู่หน้าบ้าน ได้ยินเสียงยายจันกับน้องพรคุยกันแบบนี้ แล้วก็ได้ยินเสียงน้องพรบอกว่า "ย้าน ย้าน ย้าน" ได้ยินแบบนี้ นายสดเนี่ยยืนตัวแข็งเลยทีเดียวครับ และแล้ว ก็ยังมีเสียงยายจันเอิ้นขึ้นมา "แม่นผู้ใดนั่นน่ะ แม่นผู้ใด มันยืนอยู่หั่นน่ะ ฮะ มันผู้ใด มันมาแอบฟังแอบเบิ่งติ ฮะ มันเป็นผู้ใดล่ะ" นายสดนี่ตกใจ แล่นกลับบ้าน แบบว่าได้ตั้งหน้าตั้งตาแบบ ได้ตั้งตาตั้งหน้าแล่นอย่างเดียว แล่น แล่น มื้อนั้น ยามมื้อเช้า นายสดไข้ขึ้นครับ หลังจากที่เจอเหตุการณ์ที่บ้านยายจันคืนนั้น นายสดตกใจ วิ่งกลับมาบ้านแล้วก็ไข้ขึ้น ไข้ขึ้นอย่างหนัก นายสดเป็นอาการแบบนี้ครับ ยายน้อยวัย 70 ปีครับ คุณผู้ฟัง ป่วยมาโดน คืนหนึ่ง เป็นคืนเดือนดับคือกันครับ คืนนั้น ยายน้อยเกิดลุกขึ้นมาจากที่นอน โดยที่ญาติพี่น้องก็ตกใจว่ายายน้อยป่วยมาโดน นอนติดที่นอนมาโดน อยู่ๆ ก็ลุกขึ้นมา แล้วก็บอกญาติพี่น้องว่า "หิว หิว อยากกินของแปลกๆ อะ หิว บ่ได้กินมาโดนแล้ว อยาก มันคืออยากแบบนี้เหรอ อยาก" ดวงตาของยายน้อยนี่เบิกกว้าง มือสั่น เสียงเว้านี่เหมือนกับ เสียง บ่แม่นเสียงยายน้อย บ่แม่นเสียงยายน้อยคนเก่า เว้าขึ้นมาแปลกๆ ยายน้อยเว้าขึ้นมาแบบว่า "ถ้าบ่ได้กินมื้อเนี่ย กูสิกินอีแก่นี่ละ กูหิว กูหิว ครอบครัวกูรีบหามาให้กูกิน ซุมผู้สูงนี่หามา กูบ่ได้กินมื้อนี่ กูสิกินอีแก่นี่ละ" เสียงยายน้อยเว้าในคืนนั้นครับ วันเวลาล่วงเลยผ่านไปได้สามมื้อ ยายน้อยกลับตายโดยปริศนา ตายายน้อยนี่ ตายนี่ตาค้าง ปากอ้า เลือดติดมุมปาก แบบแดงสดๆ อยู่ปากยายน้อยเวลานั้น ตอนที่ยายน้อยตายครับ ไทบ้านเพิ่นก็เชื่อว่า อาจสิเป็นอิหยังจักอย่าง หรือว่าเป็นยายจันเป็นกระสือ ที่ไทบ้านเพิ่นเห็นแสงเขียวๆ ลอยมาต่ำๆ บางคืน หรือว่าเป็น กระสือยายจันบ่ ยายจันเป็นกระสือที่มาหากินคน คนเจ็บคนป่วย คนที่อ่อนแอ แม่นบ่เนี่ย มากินยายน้อยติหือ หลังจากที่มื้อนั้นนะ ได้ยินยายน้อยเว้าแบบนี้แหม แม่นบ่สู สูว่าบ่ เว้าแบบนี้ครับ พอคืนที่ยายน้อยตายนั่นน่ะ สิได้ยินเสียงสวดอันลึกลับดังก้องมาจากบ้านยายจัน หมานี่เห่าหอน แสงเขียวๆ ลอยวุบวับวุบวับ ปรากฏอีกครั้งหนึ่ง ในมื้อคืนที่ยายน้อยตายครับ เรื่องนี้จึงกลายเป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานเล่ากัน ในคืนเดือนดับ คืนวันพระ ให้ระวังครับ อาจสิมีกระสือออกหากิน ในมื้อคืนเดือนดับก็ได้ เวลานั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง เหตุการณ์จริงเกิดขึ้นเมื่อครั้งอดีตที่ผ่านมา เขาบอกว่าเขาลือกันว่ายายจันนี่เป็นกระสือ ได้ถ่ายทอด วิชาให้กับลูกสาว สืบทอดต่อกันมา แล้วก็สามีลาวนี่ที่ตายไป อาจสิเป็นไปได้ว่ามันบ่มีของกิน มันก็เลยกินคนในครอบครัว เป็นเรื่องเล่าที่เป็นตาย้าน เป็นเรื่องประหลาดๆ เกิดขึ้น อยู่ในหมู่บ้านหนองแสงแห่งนั้นครับ คุณผู้ฟัง ฝากคุณผู้ฟังกดติดตาม กด Subscribe กดแจ้งเตือน เป็นกำลังแรงใจให้กันครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ห้องบันทึกเสียง รถทัวร์เรคคอร์ด ภาพและบทจาก AI เล่าโดยลุงดมเล่าเรื่องผี มื้อนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อน เจอกันคลิปหน้า EP หน้าครับคุณผู้ฟัง EP นี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ